Vahui TV Friday Night Show entute zosia chibai. Tuzan hun ah program nei thei dingin i um kit tau a kipâk um tak zet a. Guest ah ei hung panpiak dingin, keima'n introduce hung bawl mai tang ka tin. 90s lai ah a la lâr ma ma, 90s lai hun a pat ah a music career a la kipan ta, Mimin Baite a min in hung gen mai ka tin. Ama hin tuni talk show hun ah hun i matpi diu ahi. A masapen in Vahui TV min in welcome ka hung bawl a, kipâk um tak zet a. Tuni a hin hun chomcha mipite'n a het ute haw ti haw bang le thu haw le tampi um ding ahi. Kei tak a hin pansan question haw, kihoulimna chomcha nei di hiu a, hun sawt la lo in, kihoulimna chu a la pan ngal ta hitiu le. Kipâk um a maw um in, tuni hin, tuni tuzan hun a hin kihoulim thei ding ei um hi. Mi tampi haw'n le chialna haw hung nei kha ding, hung nei ma ma ding ahiu a, zia lak ah kei u Vahui TVte lak ah hun le hung panpi thei hi ki at um tak zet i ti ka, a vêl ah ka hung gen hi hen la. Question, kihoulimna ti le hin maw, a la pan ngal ta hitin. Question dot ut hi a tam a maw, a ziaziak ah chun ti hin lekha in ka hung kizik thâk thaw zing ta, nang in le le hetthiampiak inla tin. La sak hi a masapen dingin maw hung dong ngal ka tin, la sak hi bangtik hun lai kipat a kha a la kipan la hi ta em, a zaw leh la sak hi motivation kua a kipat ah la la mu ah la sak hi hung kipan hem ti le hung genpiak thei diam? La sak ka lunglutna hi ka neu a kipan ti di hi zeng ah, stage ah ka hung sak patna hi hileh pawl 10 vêl ka sim lai kipan ma, stage ah hung sa pan kai. La themlui haw vêl ahiloleh sâp la ti haw vêl ka la ngai a maw. Zia haw kipat a kha lung bang he amau a kipan a kha hung kizil, hung lunglut deu deu ti di hem hung sadok kai chu. A ti leh sâp, English music lam hileh a la ha ngai ding dan la hi maw, tun la hung gen dan chu. A ti leh English band ahilo ahileh, um in la la sak dan hi classic rock lam ti di hem lam dan deu thim a hin ka he maw, ken personally kei ngai dan in. A ti leh English band ahilo ahileh English musician lamte haw hi kua hi la ngaisâng pen a um diam, la hung genpiak thei diam? Ngaisâng lam ah chu sâpte hi a thiam vek a, zia pen ti di a um pua hileh le ka la ha ngai, ka la ha sak diak chu Bon Jovi ti haw vêl, Firehouse, Scorpion ti haw vêl, Iron Maiden ti haw vêl le ka la ha ngai a maw. Europe ti bang le ke a ngai ngaisâng kai chu. Ti haw, ti gual rock lam pang kha, ti haw lawi group haw kha ka ha ngai, sak le ka la ha sak kai chu. Kipâk um a. Ei pau a hi la sa hileh chun le Scorpio ti haw vêl la vak mention ahileh, amau haw la haw bang le vak sa le chun la aw tawh kituak ma ma dingin ka ngai a, ngaithak nop le a um a maw, khatvei le, khatvei chu sâp la la sak haw le hung ki enjoy kha tei in a ti chu kinep um ahi. Chun, Mimin Baite ti min hi ei nam sung bep hilo in unau Paitete lak in le a kithang ma ma a maw. Zia hi ka hung kipakpi tak zet u, kei un le ki atpi ka hung sau a. Hi, unau Paitete lak ah la kithan dan hi, la min kithan dan hi bangzik pen ding a hin la ging che em maw ti chu, a question dongtu hileng le vak gen sau deu leng, la aw hi high pitch a sak hi la bawl a maw, um in nang hin. Ziaziak ahi, ahi diam, ahilo ahi chun bangzik pen ahi unau Paitete lak ah hi kithang diak la hi diam, nangma ngaidan in bangzik ahi diam, la genpiak thei diam? Kei ngaidan ah chu la ka la sakte kha a hoi a maw ti chu mi doi thei chi ahi a. La khat peuhpeuh chu kua kua'n sa le le a la hoi a, mi'n a ngai thei, a la hoina ka hileh mi'n pâk chai chu. A high pitch leh a low pitch pen chu thu chawm maw, a la kingai. Kipâk um a. Pau hi bangzat vêl tuam in la la sa ta em tu tiang a hin? Pau thum in ka sai. Bang bang pau hem leng genpiak thei diam? Vaiphei, Paite, English, cheng a. Ken chu English ah la sakna hi a la sa kha nailo ka hi maw, ngai ut um khop mai a. A ti leh zi, pau thum la hung sakte lak ah chun bang pau pen ahi la sak hi nuam la sa pen em? A kibang vek tho. A line pua hi ziang, a music tawh a line maw. La sak hi tulai hi 90s lai pat hung kipan la ta maw, um in nang chu. Hile tu lam ah hin la sa minthang tak tak, ahilo ahileh la sa thanuam, la sa thiam ti hi a hung tam ma ma ta. Tulai khangthakte haw tawh ki collaborate di hileh chun maw, la sak khawmna nei di hileh chun, kua tawh hin Collaborate la bawl ut em? Nangin, nangma ngaidan ah la lung a um khat awl di aw. Um tho e. Pasal lam ah chu Kennedy maw. Kennedy tawh ka la doi dan u le kibang thim a, ka la sak ut dante u le maw, Kennedy tawh sa leng chu nuam deh, ka sa khawm thei di ka chu. A tak in le hung hi thei hen lang, hung hi nom nom leh ti chu a kingâk la. Kennedy le la sa thiam khat ahi, tulai hun a ding ah la sa minthang tak khat ahi ta. U Mimin Baite tawh le la collaboration hung bawl khawm leu chu et nuam um tak, ngai nuam um tak hung hi ding ei ti chu i va gen ahi. La sak, tuni hin U Min hi la bangzat hem chu hung kisingsa tei di la hi maw. Kiholim nuam le, question hile a tam tho nalai a, la sakna lam in hun zom khat a la mang phot leu hin maw, la sakna khat va ngai thak phot i tiu e. Sui lunghel ti hung sâng ka aw. Sui lunghel in jan hui thiang a leng in, la vangkhua chu thil in zai lan ka awi. I chung saw leng sing seng nuai ahi. Na ngai ka ka khua a sawt ta e, a sawt tai kei ding a jan khua hi aw. Mang mai tan ti ka sui lung maw chang mai le, ka sui lungdamna din nang ka ngai e. Mil ni a um diam tin ka sui lung a, ka gel zing in aw ka sen ngai chu lo. Ka zal mang bek in hung leng in aw, na ngai ka ka khua a sawt ta e, a sawt tai kei ding a jan khua hi aw. Mang mai tan ti ka sui lung maw chang mai le, ka sui lungdamna din nang ka ngai e. Kipâk um tak zet a, la ngainom um tak, a masapen in ngaithâkna i nei tau a, i timul a tho hum hum zing a. Question a ban in kiholimna a la chi tha hitin u. U Min, nang hi la sa thiam ma ma khat la hi maw. Ei mi lak dik a vang chun Mimin Baite ti phat tak ahileh a helo kuama um lo ahi. Tu tiang ahile khangthak haw hinle la sakte haw hi inspiration in a nei u maw, la sak dan technique haw bang hile mi tampi in kizilna'n a mang nalai u tu tiang ahin. Tu la sakna hin bangti gual ah hin kisingsakna la nei sek em? A technique haw, bang tawgual technique haw la mang em, bang tawgual ah preparation haw la nei sek em maw, ti hi neukhat le hung genpiak thei dim? La aw sângpipi la sak ti haw hile bang tawgual ah preparation la nei a hem? La ka lunglut til lai ti le hin, ka neu thim lai ti le teenage hung kihi to maw. Zia kha tape record ah, dan a i gen gual a kha, English la sâng deu deu haw kha rock, classic rock, hard rock ti haw vel ka la ngai, amau sak gual gual a la, tape a la zui kei chu. Zia kha hung chia to maw, zia kha ka practice na, ka kisaklawkna kha ti mai hi ti maw. Ka kizilna kha hi ti gual a kha hung kizil to kai. Tape record hi ziang ai. 90s lai hun vel a vang chu tulai a thil hi a bailam pua maw. Nidang a chu cassette ti haw vel, tape recorder ti haw kha hi mai ahi. Khangthakte haw in i chut guest ah, tuni ei chutpiu Mimin Baite a la sak dan haw, a struggle dan haw kha tulai khangthakte haw a tawh kikhiak dan dan kha a la sak a luite haw bang kha la ngai leu hen kihethei ma ma ding ahi. Music industry ahin bang skill hi poimaw pen la sa em, la sa khat, artist khat hina'n nang ngaidan in ei gen piak thei diam? Skill hi music industry ahin maw, bang hi a poimaw pen la sa em? La sa khat hina dia chu music le het deu a ngai a maw. Music le het deu a ngai a. Chun tawh, la sak dan, vak kiti leh skill vak ti ding a chu, la sa hileh chu la sa hi ziang a maw. A skill chu i practice gual ah i thiam dan chu skill i san sak deu, improve ut leh kiha practice di hi ziang in a. A poimaw chu practice ahi ziang in chun tawh music le het deu ngai maw. Music helo ke chu la sak chu phu thei bek, hoi thei bek lo ding ka gingcha. Kipak um a, i practice ban a khan tulai a kithang ti le hin, min a ha het pen uh ti di hem a chipi pen uh chu, kei na dingin le maw la sa ka hilo vangin, aw hoina ding ahin tuilum dawn a poimaw i ti vel, ahilo le thau chi chuam chuamte haw bang khu, massage bawl maw, throat massage ti haw vel, ahilo le thil chuam chuam haw technique haw le tampi um a, Zia haw hi nang ngaidan in bang ahi em, a phachuam em, Phachuam chu ka la bawl kha puai, ka mang kha puai, idea neilo ka hi tawh. Ahile na, a ti le dan a khan Kennedy tawh ki collaborate ut dan thu la la mention kha maw. Kennedy hin a hung ngaisâng ma ma zing a, a kihet theina chu ama le interview mun chuam chuam a min a ko sekna haw a interview bawlna khan, tunai cha khan Muanlal live a khan a la pang a, zia na khan Zalmang, nangma, nang la maw, Zalmang tawh Mawi kiti la kha le a la sa. Ama hin, Kennedy hin a hung ngaisâng dan thu haw vel hile a gen mun a, interview a bawlna cheng hin Mimin Baite kiti min hi a kiza zing a maw. Ama hi as an artist, ama le la sa khat hina'n, Kennedy hi nangma ngaidan in bangtin la gen em, neucha le va gen piak thei diam? Ama hi mi gentleman ma ma e maw, mi smart ma ma, la le thiam, style bang he, inventive ti di hem ahilo leh creative ma ma ka sa, Kennedy maw. A la sak dan, a style hi a lan, bangkim hile maw. Kipak um a, U Min la late ahi, a hit song haw hi a min hi ka hung zik thâk hi neukhat a um a maw, pali ka hung zik a, khatna'n Zalmang, Mawi kiti, Zolianu tawh Sulhon Hei In ti hi ahi. Ziate haw lak a hin, kin le ka het ut le chu mipi le he ut ngei ding ahi. Mawi kiti la pen hi kua la phuak khum a hem ti hi het ut a um a maw, hi hi neukhat le hung gen piak thei diam? Kua ti ziang chu chu nungâk di hi ziang lo di, la phuak khum vang chu um ei chu maw zia la hi. Ahileh bang la lung ah kha bang a la um ah zia la hi la hung phuak ahi diam le, neukhat le hung gen piak be thei di le? A hun lai a chu, a hun lai a chu bang a a la kingai a maw, zia ka chu kiphuak ahi chu. A vang pha khop mai zing a maw, la zia ta gual tu ka la sa thiam khat in la khat ei va phuak khum ing ning ti le vang chu chu, kipak um a, tunin mipite'n le Mawi kha mi khat a ding a la phuak ei ti vang chu chu i he chian ta khop mai u. Question a ban in chi tha hitin u, musician hi, la sa khat la hi hile, music lamkai hile, la têl chuam bik le la um kha mai thei hi. Musician lam pang a hin kua la mang pen em, chun a bang ziak a la mat ahi em, le hung gen piak thei diam? Music a hi Gohau ka la mang deu pen a maw. A ziak chu ama music bawl dan khu ka doi dan ti di hi pen ahi. Ka la sak ma ti le cassette ka bawl ma le musician dang dang haw le ka ngaitho a maw, ahile cassette ka hung bawl tâk ding ah chu, ama music tum dan ka doi pen a, ama khu ka mat ahi chu. Kipak um a, Pu Gohau le, tu tiang ah hin le a studio ah khun le, recording tite haw le min a del, a doi chuam bik uh ahi zing nalai a. Tun, U Min in le la le kithukhawm danteu la hung gen ahileh, zia tu gual ah musician ban ah la sa kiat umpi tak, ei mi lak ah, eu lak ah i nei uh hi, kipak um tak zet i ti hi a vêl a i vak gen thei kit hi hen lang. Musician lam chu i gen zo tau a, a ti leh la lam pang ah hin vak kihei phot leu hen, la zik hi nangma ngei in la kizik zing ahi em, ahiloleh mi la zikte haw, la sak haw le um ngei ding ginchâk ka um a, late haw hi bangti gual ah kuan a la zik a hem, ahilo nangma'n la zik a hem tite haw le hung genpiak thei diam? Vaiphei la ka sakte hi a tângpi deu hi Suma Khauten a la zik ahi. Ken le chu ka zik, Vaiphei la chu ka zik kha pua maw. Kei la zik le chu pani pathum vêl chu ken le ka zik hi chun tawh, a dang dang a ti la chu Suma Khaute zik deu ahi a, a ban ah chu mi dang dang zik vêl le ka lak lak a maw, Vaiphei late haw le ka hung sa to. Ahile, Vaiphei la a la hung sakte lak ah hin la phuaktu a zik hi U Suma Khaute hi pen ahi chu maw, la a main hi. Suma Khaute i ti phat tak ahileh, ei Vaiphei lak a dingin a min hi kuama helo um talo ahi. I chutpiu, Mimin Baite ti gual ah hin, Suma Khaute le a min hi helo kuama um ta himhim lo hi, la hoi i ti ahileh, kua i do a zik i ti ahileh Suma Khaute ti kha a tam zaw kha la hi zing ahi, kiatpi um tak zet a. U Mimin in le U Suma Khaute la zik haw le la hung, maban ah le um zom nalai dingin kinep a um a maw. Cassette ka bawl ding ah le, ka cassette bawl ma pan ah le ei inspire tu deu ahi chu ama maw. Suma Khaute Shillong ah ni dang ah 90s lai, late 90s lam lai kha Shillong ah ka la um khawm a maw. Kha, ama'n ei inspire ma ma hi chu. Cassette bawl di, la sak ti haw vêl maw, function vêl le kei kha, kei ngawn in ka va din di kha ka va nuam ka sa pua, ama'n ei dinpi sak ai ti kha conference haw vêl, khawmpi haw vêl la ka sak khawm vêl a maw. A ti la sak la hung kipat hile, U Suma Khaute jal a le la sak hile ti hung kipan to khawm hi dan la hi chu maw le, kipak um tak zet a. La sa la hung hina hi a sawt ta. Award le dong ngei dingin ginchâk ka um a. Award hi tu tiang ah hin la hung kipat lim a pat a khan, tu tiang ah hin bangzat la dong ta em? Award pani ka dong hi. Bang bang hem la hung genpiak thei diam? 2008 kum a Lerte Award maw, Lerte Chibil Award ka la la kha, a nina chu hileh ningkum maw, ningkum ah PA ten award a hawm u kha, legendary award khat ahi piu. Well deserving, very deserving award ahi a donte haw. Kiholimna nuam le le a ban la chi tha hitin u, la sak lam in, U Mimin in la khat hung sakpiak dingin i vak request u hi. Tak chapa ti la hung sâng ka le. Chun le zua kinepna, gam le nam in a ngâk zing, khangthak zil laite'n gunchu le thanuam in zil i, lai dangte khum zo ngei di, genthei haksatna i tuak ni le. Tak chapa, tak chapa ti in sam hitiu, lungtup mual suam a siam, hailo in sem zel in, zun zel in, tak chapa, tak chapa tin aw. Tak chapa, tak chapa, ti zel in aw. Gam le nam dia sêmte'n kithada mai puai tiu. Lunglai in ngaitua in mi sâng a sêm hoi di. Khatvei chaw a hun pua e, gam le nam siam phatna ding i. Tak chapa, tak chapa, ti in sam hi tiu. Lungthim mual suam a sian, hai lo in, sêm zel in, zun zel in. Tak chapa, tak chapa, ti aw. Tak chapa, tak chapa, ti zel in aw. Kipak um tak zet a, tak chapa kiti la, U Mimin Baite a pat in i ngaitha zo kit tau a. Kiholimna hi sawt talo ding hi, question le tam ta pua, hilele la hi pani vel, pathum vel ahi diam, sak ding neina lai ding ka hung gingcha. La sakna lam kha hung tam zaw ta ding ahi. Question a ban a ka hung dot ut chu hileh, nang hun lai tawh tu lam hun ah music lamkai a hin bang a kikhiak dan a um in la he em? Kikhe talo. Nidang lai tawh tu lai hun, chun tawh keu hun lai tawh keu ma lam a tek le kikhe talo ma. Nidang a vak ti le hin, keu hun lai tiang a le Lamka le electric guitar nei le vang ma ma. Keyboard nei le tun chu mi chang in nei phel ti di tai ma. Mi chang vak ti le hin, biakin chang a le um ta. Private a nei le mi tam a tam ta, tum thiam le tam ta. Keu la sak ti lai kha, electric guitar nei le Lamka zang ahi pathum pali khel le hilo di. Keyboard nei le pani khel hilo di. Tu lai chu doi dan dan, Mamsin haw vel, Joshua Trian i haw, a zat haw vel le Lamka le min zang tai zaw, kikhet dan ma. A ti le, la a style tu lam a hin tampi a thak le a um a. Tu lam a la sa naupangte haw kiti mai le maw, U Min nang a ding a chu naupang cha cha hung hi te hi tau a. Ama haw la sak dan haw a style lam pang a hin nang in nangma ngai dan bang um di aw het ut a um a. Tu lai naupang lam hin hip hop ti haw vel a ngai nau ma. Raps ti haw vel. Ken chu hip hop music chu ka lung a lut ma ma na hilele hip hop raps ti haw vel hi la ngai bek lo ka hi. Naupangte haw, khangthakte haw hi maw, music lam a hung lunglut thakte haw a ding a hin, la sa lui khat la hina tawh kiton in bang advice hi la piak ut a um kha dim, neu khat le hung genpiak thei dim lungsiat tak in? La sak lunglutte a ding a chu ki-discipline zaw le ngai a maw. Nêk le dawn hi hen la. Bang hi ta le chun tawh practice hat ma ma ngai ting ka. I practice zaw khop le chu improvement chu um ai chu. Nêk le discipline ma ma le poimaw ka sai. La sak hi ngaithak na um kit zel ta. Question hi hung tawm ta ding ahi, a ban lam a hin tu hin um in hung kisingsak gual in la khat hi present piak ta le zong kipak um in e. Zalmang sawm le hung sâng ka. Aw, kua hem zalmang a ka mu chu, sak mêl ngui hiau tawng kam ne. Ka thin lai a châm zing chu, khoi lam zalmang suam mang la nu a hem. Ka thin lai ei suampiaktu, mil lo zalmang sawm leng nu. Aw, kua hem zan tin a ka gel zing, sun tin na ka hawl zing mai, hepina ka hun lan mai hi. Lungin zaleng dang ka suangtua thei puai, nang bep ka lungsiat hi mai in, min lo zal mang sawm leng nu. Kipak um tak zet a. La hi YouTube lamkai ah, TV lamkai leh entute â dingin le nuam ma ma intin, hun sawtpi zaw a zia gual ah, ei Vaiphei channel ah um ei min baite i vak ko thei u hi, enthatute â dingin le et nuam um tak hin a ti hi i kinepna hi. Kipak um a. Music career hi la hung kipat lim lai a khan haksatna haw maw, struggle ti haw hi tampi hi, la la tuak dingin le ginchâk a um a, tulai a facility haw kikhik tak dan haw tawh, la kipat lim ah experience la la nei dan haw, haksatna la la tuak a hem ahilo ahileh a nopna hem bang hita le le neukhat le hung genpiak thei diam? La sak zia ki chu chu, in a ei le ei le simple tak a ki-practice te hi khuti ta lawm lawm a, khuti ta lawm lawm a bang khat haksatna chu ka nei puai. Kipak um a. Zia ka hung dotna ziak pen chu, um in nang chu la vang a phai kiti mai leh struggle haw la hung nei bêk lo hi maw. Mi tampi â ding ah hin, as an artist, as a musician tite hin, buaina haksatnate haw ahilo ahileh, family lamkai a doisakna la nei bêk lo ziak a struggle tite haw bang ahilo ahileh a society ah acceptance haw la haksa thim tite haw bang maw, mi hin buaina jat chuam chuam hi la tuak u a um sek a. Hiziak a chun veteran khat la hina tawh kiton in kha neukhat ka hung het uh ziak ka hung dot uh hi. A ban in, chi thazawm hitin uh, tulai ei Vaiphei pau ah hin le la sa hi, nidang tawhte dingin a hung tam ta ti mai le hin, a hung ti bêk bêk in tam lo le le, a hung lar pan ta maw. Zia hi tu lam ah, ei Vaiphei music lam ah hin ki-focus leh khangto la sa em ahiloleh nangma ngaidan in bangtin la gel em? Neukhat le hung genpiak tin. A thiangthiang kigen leh, ei Vaipheite hi khuti music lam ah kikhangto, kikhangto talo lawm lawm a chu helo kai chu. Thil dang dang ah chu, field dang dang ah chu kikhangto a maw. Kikhangto lo ti le hen, nidang ah CD vel bang ahiloleh picture vel bang vel a la um lo kha, khantona khat ah chu kikhangto a maw. Tuhin chu chu tampi i nei ta, zia gual haw. Himaleh, ka gen ut chu, musician taktak le kinei nailo maw. Recording studio le a nei um nailo ahi chu. Zia lam pang ah et ding ah chu kikhangto bêk ahi, kingcha lo, gel lo kai chu. Nangma ngaidan zia chu hi ahileh, i khanto theina ding u hin bangti gual in pan la leu hin kimasawn ma ma in a ti hi, la ngaidan neukhat hung genpiak thei diam? Khantona ding ah chu, a lai hen la music hita le le, a lunglutte hin hoi tak chan music school maw, tu hile vocal zilna le um ta, keyboard hile le, guitar hile le, drum, music zilna le, Imphal hen la, lamkai hi ziang ta le le, kim vek tai chu, um vek tai chu. Zia hai naupang lunglutte hi nu leh pate bangin maw, support hen lang, vocal hita hi hen aw, music hita le le, zilsak leu hin chu chu, zilsak thei leu hin chu chu, zia lak ah chu khantona khat hi ding ka ngaitua. Kipak um tak zet a. La sak hi, music industry â ding hin la sak ti hi profession ahi chipi ding ahi, mi khenkhat chu lekha lam ah lunglut lo tina ziak hilo in, a lekha lunglutna sâng u hem ahiloleh nasepna lam ah lunglutna sâng khan, la sakna lamkai hi lunglut zaw, a lunglutnau kha sâng zaw ti le mi a um thei a maw. Ziate â ding ah hin la sak ti hi profession mawngmawng ah chipi thei dingin la gingcha em um in nang in? Tu a dik ah ei society â ding ah hin maw, ei society ziang ziang ah chu chu la sak vang chu chu profession a nei ding ah chu haksa thim nalai leh kilawm hi. Sap la va sa dingin, sap la sa thiam hi hen la sap la vak sa ziang leh le, sapte khu kituk kei ngei lo ahi chu. Sapte le a thiam tampi lak ah a thiam pen pente khun, a thiam pen pen best of the best ti hi ti maw. Zia khun professional nei thei ahi chu. Professional nei theina la sap la sa thiam a tam a tam ahi chu. Khuti khuti hin tin, eite'n sap la haw vel vak sak ah, ahileh kol la haw vel vak sak ah professional vak nei zawna ding ah chu haksa ma ma ding a gin chak u. Ei late hileh la ei context ah la hi thei lo ti phot hi ti tu leh tu dinmun in ma. Kipâk um a. Tu hi U Min hin la hung kisingsak dan hin la hi tu hi a sak ding hi bangzat la nei nalai e? Ut zat zat sak thei hi khuti. Ut zat zat hileh kihoulimna hi a tawp lam hung kinai to a ta hi ziak a chun, tu hin la khat ut zat zat a ti ziak in e un le a tam thei pen i ngaithak u hi tin u maw, la khat va ngaitha phot kitai tiu le. Sawlthapi hung sâng ka. Thangvanzawl a, sawlthapi nu in, sim lei tual a hun sal leng kit tai. Khat chang sawl bang heina pat in, lungdoi lenna mun a ngai a ti zual nge. Thangvanzawl a, sawlthapi nu aw, mualtin leh tângti chung a leng in, ka lungdoi lenna laitual chu in le, la eng hoi tak tu lai leng vel a tin maw. Thangvanzawl a, sawlthapi nu aw, hun ngai phatia mi ka lungdoi nu in, lungzuan za tam la siang in sial in, lima laitual le a nam ka lungdoi chu. Aw chung sawlthapi, mual pang le pai ta'n, ka lungdoi siang ngai ti zawltu bêk ding, nang bang a leng thei ka hi pua ngal a, lungdoi lenna mun ngai a ti zual ta luai. La ut ut zat sak thei a ti hi U Min in tuni, tuzan i kihoulimnau ah hin, a la pathumna i ngaitha zo tau a. La sak ti hi, la hung kipatna hi a sawt ta maw U Min, 90s lai ta a, kum chet kha bangtik kum vel kha hi di aw? Ka album bawl masat pen hi 1999. 1999 maw? A sawt ta khop mai a. Kei kum ko ka hi kum ai chu 1999 chu. A ti leh, maban a hin recording hi, bawl ding hi la tupna lai em, ahilo leh a hun tai kichawl tang ka ti bang lunggel la nei kha diam? Recording hi tu ziang a chu chu kitum lo phot ai chu. Dan a khan U Sum a Khaute min mention la hung bawl kha maw? Aman tunai hi la zia hi ka zik ka hen, la ka hung phuak thak, ka phuak thak um a hen, ti haw bang approach a hung bawlna a um kha tawl di aw? La pakhat vel chu maw, ka zik thak hi ti haw vel, khum hi di ti haw vel chu a gen kha. A ti leh, Vahui TV te lam a pat in lungsiat tak in zia la kha recording ei la bawlpiak teitei un, la release hung bawlpiak teitei un ti chu mipi thasâng ah chialna ka hung nei hi hen la. La sak ti hi, as an artist maw U Min, a nopna le um intin, a noplona haw le a la um kha mai thei hi, ti chu mi het ding ah ka tina hi maw. Artist khat nam sung ah ahilo ahileh, ei nam sung a chau ahilo, ei mite lak a chau le hilo in mun dang dang ah le kithang ma ma la hi ta. Zia la sa khat, mi hetthei khat la hung hi hi, a nopna pen tawh a noplona pen point ni la hung genpiak thei diam? A nopna pen chu, la sa mi chu bin, bang he, ei pâkcha maw, i chi, bang hem, program i hen la bang hita le le, min bangti gen di he, hung kipapi a maw, a la la pua, zia kha a nopna khat ahi a. A noplona khat chu ahileh, A noplona khat chu mun khat ah function vel program hem ah la sa ding a i chia, i kiginlona pen kha khenkhat in sa ding a hung push phat leh maw, zia kha chu a nuam puai. Vak sak lo la nuam lo, vak sak ding la lem lo maw, zia kha nuam ka sak lo khat a. Mun chuam chuam ah hin la sa ding ahi, program ti vel, function ti haw vel, mi na hung chial ding hi gingcha ka um a, nam chuam chuam lak hita le le, zia lak ah hin ei Vaiphei lak ah le hi henla, unau Paitete lak hita le le, zia function a chianate haw lak ah hin memorable pen la sak ti haw bang hi a la um kha di aw? Nuam la sakna pen tuni tiang ahi, ei tak ah perform ka bawlna kha nuam ka sa pen e, tu tiang ka hemil thei nai puai ti hi mipite hetthei ding i lei vak genpiak thei ding um khak hi chun. Khuti talua, khat pen cha vak pin point out di vang chu ka he puai. Ahin chu chu concert a la sak chu a nuam deu a maw. Concert na live music tawh la sak kha nuam deu. Zia ti gual kha le chu a la kiha pan tho ta intin, zia pen ah ma ma ti ziang ni vang chu ka vak gen chet thei puai. Question tu ka hung dot di pen hi dan ah ka hung dotte lak ah khat tawh hin a hung kibang veu veu thim a. Hile dan ah khan as bang he, music lamkai a ti ka hung dot ahi maw. Tu'hin ka hung dot di pen hi as an artist ahi. La sa khat, artist khat la hina tawh kiton in nang hun lai a tawh tu lam ah a kikhiak dan la het bang um em? Keu hun lai ti le hin ka la sak til lai uh tawh tu laite kikhe talo ti di ziang e. Tu lai chu technology sang ta maw, chun tawh social media, YouTube hitaleh ti haw vel hung um ta intin, la khat keu hun lai vel ah chu album bawl hi a la hi pen ah, tu lai ah chu la pakhat vel a vak khum u, a vak khum vak u, YouTube vel, social media vel a a hung thau leh ti ki expose ziang, min he ziang ma, min thiam a sak leh ti celeb hi ziang ahi chu, ei society a ding a ma. Chun tawh keu hun lai lo zen tu lai ate hi hampha le hampha, competition chuam chuam vel, talent show ahilo singing competition vel le a um zing ziang ta, lunglut na, la sak lunglut ti haw vel ahilo, la sak bep hil kile le thil dang hi mi man le stage, a stage diu kihonpi kei chu. Keu hun lai kha zia gual competition ti haw vel le la um lo ma. Khatvei competition a pan u hileh, bang hem, a top lam a hung tun u hileh prize le um chu lam a. Nidang ah chu a thiamte le ki expose ni di haksa, tu lai a thiam lo le a stage kihonpi ka hi ziak a, a lunglutnau a talent bang a chu mi lak a va so so thei u ahi chu. A thiamte vang vang chu i ti mi nung hedok pai ma, bailam ta. Pakuma, na hung kipatna hi a sawt tau tawh kiton in, la le tampi hi la khum tak ding hi ginchak um a. Tu tiang ah hin, ahilo le la recording la bawlte haw kha, a total ah hin bangzat ahi ta diam aw, la vak recall zing thei diam, la vak he zing thei diam, la he ta hi chun hung genpiak thei diam? Ahi chet vang chu chu ka gen thei pua. Album panga ka la bawl dok a. Chun tu collection a le tam ka la sa tho a maw. Collection chuam chuam, cassette chuam chuam a. A gawm in chu chu 80, 90 vel hi ka sa dok de aw. Ka he chet pua ve. A tam khop mai a maw. A ti le, a last na pen a, a tawpna pen a kha, la recording kha bangtik kum kha hi ta diam? A tawpna pen pen 2019 kum a, Loipa Sum a Khaute in a pu Khoizu ti maw, 2019 a ka khum. Band hi 1999 khan, loite S Paugin Muan, bass guitar ma, ama a twins pipa nau, zawpa, lead guitarist in ka la mang aw. Chun tawh drummer Biakmuan ka loite ma ma khan maw. Ka neu thim u kipan kipawl ka hi tau keu cheng le. Ka lunglutna kibang chu. 2009 khan band ka la bawl u, Live Bird kiti maw. Zia zaw kha ken album ka bawl a, Mobon le S Paugin Muan le album bawl ai ti khan a chuam in ka chia kit tau. Ahileh, ka band nina kha 2000 kum a White Dove ka la phut kit u, U Hau, Go Hau lead guitarist ahi. Ringo bass guitar maw, Bobby, nidang a amau te ni kha Phoenix, U Hau le hi, a pathum u Phoenix a la hi u, a la band maw. Drummer kha Bobby, keyboardist kha TG Lian. Tu Green Studio neipa maw, a la hi a. Zia kha college kai lai ki, zia kha band kha kei a ding a Imphal based band ahi phat leh kei mun dang a college ka la kai leh kisunzawm thei ta luai ti kha ken ka nutsiat kit hi. Tu hi vak chut khawm ahileh, YouTube ah i video ete tawh khan la mêl hi a chawm ma ma zing ta. Zia lai khan la sam a sau a, tuin la sam a chawm a. Nangma ngaidan in la sam sau lai khan nal la kisa zaw em, fu la kisa zaw em, ahilo ahileh tu la sam a hung chawp zawk hi ka nal zaw diam la kigel em? Neukhat le va gen piak thei diam la ngaidan? Tulai ahileh chu nidang gual kibang ta pua. Zia lai chu sam sau le la kidoi, a la kiut tho a maw, a band haw vêl a i la pan leh. Hileh, a thiangthiang a gen ding a ka sam sau chu le ken ka ut a ka hoi le diak lo ai chu. Ka lawite'n, amau zia lai kha White Dove ka la bawl lai u kha, ka lawite kha sam sau ngawn hin tin maw. Zia kha nang le la sam la hoi sau de, nang a vocalist pen pen in la hoi sau lo le, a dang cheng sam kisau a ti ua i hoi sau sa koi chu. U Mimin Baite hin fan base hi lian ma ma dingin ginchâk um ahi. La fante haw hin nangma a pat a ngei ah amau kiang ah message, thucha la gen ut haw um ngei dingin ginchâk um a maw. La fanste â dingin thu neukhat le i va, message le i va, Vahui TV pansak in neukhat le hung gen piak thei diam? Tuni tiang ah ei support leh paite hitaleh nu leh pate chung ah kipakthu ka gen a, nang u ziak a, nang u ei encourage-na leh ei kithuapina ziak a zia tiang tung ka hi ti kha ka hung gen ahi. Kipak um a, fante ban in tu'hin Vahui TVte min a tu hi kiholim ahi maw. Zia ta gual ah nang in le ka chung u la ngainatna la hung tâk lang a, ta gual ah hin hun le hung upi thei u. Vahui channel, Vahui TV channel hi bang ngaidan la nei em ti hi neukhat ka he ut u. Hi chu neukhat le hung gen piak thei diam la ngaidan? Chun keu â ding ah le bang advice lei piak ut a um em maw, ka hung progress to thei zelna ding un? Vahui TV hi hoi ka sa, i ti gual ah nam sung ah a um patna hile ka he maw. Thuthak ei pau ah maw, la hung simdaw u. Chun tawh Friday show maw, music la sakna tawh la hung bawl hi thupi ka sa ma ma. Bawi le bawi din ka hung gingcha tho. Hile le la kipiak zaw dau hi la tawh ngaina hi, ka hung pâkcha ma ma, ka hung kipâkpi ma ma. Vahui TV memberte haw zosia thasâng in la chung in kipâk thu ka hung gen a. Tu'hin i kihoulimnau hi a chaina hung hi ding a ta, nuam ma ma le le, fanste haw tilo in viewerte haw inle, U Mimin Baite a pat a question haw zia kha a la dong kha ta leh, aw ahilo ahileh zia kha, i sâng ah khan dang kha zaw kha la dong kha ta leh ti haw bang hi ngaidan hi a chuam chuam a la um kha thei hi, hilele hun tight tak kâl ah zia gual ah kihoulim thei umnau hi a tawpna chu hung tung chu hi ta ngal u. A kit phat tak ahileh, ngaidan neite haw khan hung hetsak in la tin u, question dang haw U Mimin Baite a pat a het lut a um ahile le, interview a ban a le kichutkhawm kit ding kinepna kinei tho ahi maw. Hichun we look forward to it ti kha i gen thei hen lang. Hun i khâk masang un U Mimin Baite a pat a la, a lastna dingin la khat a la ngaitha hitiu. Lengdang Lanu hung sang ka. Lengdang la nu tam ma leh aw, nang bang thin lai ei nêm thei um lo. Ngai a na diak zan khawsawt in, aw hung leng in nau bang nuina. Chi leh namdang ziang ma leh aw, bang bang pai din lian thei lungmawl in, khen thim thu hi sut ka ngam sam puai, aw hung leng in nau bang nuina. Sim thi leh mal thi ten va naw, nêm hiau chan thim thu a lel sek u, mi a kawp in a leng zo tau, aw hung leng in nau bang nuina. Chi leh namdang ziang ma leh aw, bang bang pai din lian thei lungmawl in, khen thim thu hi sut ka ngam sam puai, aw hung leng in nau bang nuina. U Mimin Baite a pat a la a tawpna pen ah perform ei bawlpiak uh chu i ngaitha zo tau a. Entute haw zosia chung in le kipâk thu i gen u. Tuni U Mimin Baite tawh kihoulimnate haw nuam tak cha lei leh etpiak ngei ding uh kinep a um a, U Mimin Baite chung in le kipâk thu i gen sau hitaleh a vêl in Vahui TVte min in lei hung hun lei hung matpi ziak un la chung in a vêl a vêl in kipâk thu ka hung gen kit u hen lang. Hun kit phat tak leh le i tawh gual in kihoulimna hun nei zom zel hitin u maw, hun lemchâng phat tak ahileh. Vahui TV Friday Night Show hun tawpna i hung tung thei tau a. Mipi enthatute haw zosia chung in kipâk thu gen kawm in la leng un, mangpha.